Awle, a hmasa takin ka channel-ah in rengin ka lo lawm lut cheu. Le, vawisuna ei suklang ding chu uiin mi a sie chun iengtin am an um hlak. Ui pangzat umzie ei suklang ding a na, naupanghai khawma lo hang en dingin ei inngen a. Vawisun hi tarik 29, March 2025 a nih a. I ei hang suklang ding a na, i a video khawm ei hang suklang ding a na, a tawp chen lo hang thlir ei tih. Tuin am harsatna a tuok a, ei unaupain harsatna a tuokna inthawk hin, ui vaihai khawm lo filim dingin ei hang inngen a nih. Mr. Thangkaplal Naulal, son of Sanglianthang of Suanpu village, Suanpu Lalhai, Singat subdivision of District Hospital ICU hmuna vawisun chawhnung dar 2:30 velin mual a mi lo limsan ta a nih. Vawisun ti chu zani tarik 28, dar 2:30 khan mual a mi lo limsan ta a nih. A natna hi ui na se, a natna hi ui se a nih a. Tuhin an in New Zoveng phur tlung ning a ta, innghak khawm mek a nih. Zinga le an khuo Sangphu MELC kohranhai thuoinain vui ning a tih. A maksan sung le kuo, u le nauhai popo Pathienin hlamuongnain umpui sien la ti chu ei hung suklang a nih. Le tuhin ei suklang ang khan, i a video hai khawm ei hung suklang ding a na. I naupanghai khawma hi hi lo en inla, iengtin am uiin mi a sie chun an um hlak ti kha ei lo hang hriet thei dingin ei hung suklang ding a nih a. Hi hi a danger khawp el a, lungsiet khawm a um a. I ama ui vai ngei a nih ti kha ei hang hriet nawk a nih a. Le tuhin a video chu ei hang suklang ding a nih a. Hi hi.